Харагты, һайн байна, хүндэтэ манай нютагайхид. Иигэжэ иимэ гоёор һээр хээд бэлдэжэ, иигэжэ хуу хуйлаад, энэ бэлдэжэ, манда үгэжэ байна. Һээр шаалган урагшаа гээд, «Алтан мундаргамнай» гоёор үнгэргэхөөр. Һээр шаалган урагшаа! Аршаанһаа ябажа байнабди даа. Комбайн эдеэнэй шэхэр бэлдэлгэнь болжо байна. Бэлдэлгэнь бүри болжо л байна даа, гоёор. Арад зомнай, гэмнай, найр наадамнай гоёор үнгэргэхын тула ехэ гоё бэлдэлгэ болжо байна. Зэ, зэ. Хэн даа. Сухтоев Толя ахаймнай манда эдэ гоё һээр хуу бэлдээд, зарлаад үгэжэ. Комбайн эдеэнэй шэхэр хүхюутэй ябажа байна. Хүхюутэй ябажа байна, тиим, тиим. Энэ ахаймнай манда 74 һээр бэлдээд, лухаа альгаад, сэбэрлээд үгөө. Гансахан үлөө шанаад лэ гоёор. Тиигээд үшөө сэбэрлүүлээд лэ, энэ тэмсээн дээрэ гарахаар уже ехэ хүбүүдтнай үгэжэ байна даа. Үшөө һээр үгөө ерээ хүтнэ, һээрнай энэ гарахаар юм хоо, хэн энэ һээрнүүдтэ. Тиигээд арад зондо хүрэхэ юм ба, һээртэй хээд, бүри оролсогты гэжэ. Шангаар соогоо. Но, энэ һээр шаалганда хабаадалсажа, үгэжэ, найр наадамнай гоёор үнгэргэхөөр гэжэ. Энэ хууранда хабаадажа, нютаг ороной хүбүүдэмнай хуу нютагаа суурхуулжа, нэртэй солотой уг гарбалаа дээшээ үргэжэ, ороной, ехэ ороной дээшээ бодохын тула гэжэ наадамнай хэбтэжэ байна даа. Так что тиигээд лэ, а тэрэ финальный дээрэ тулхаяа хуу, хэн һээртэй болобол, юу яагты, бэлдээ бол, 2000 абаад лэ, манда федерацида, лично намда үгэхэт. Тиигээд тэрэ юунтнай хуу финал дээрэ гараха, тиигээд лэ, диилээ болбол тэрэ финал, тэрэ 100 мянгые диилээд лэ, үшөө хажуудань гэдэргэнь һээр абахат. 2000 үгөөд, тэрэ зуустай тэрэ һээртнай байха. Гэдэргэнь һээр абахаар. А тэрэ общий командын юугээр хуу ороһон юундашни, тэдэш уже манда үлэхэ, федерацида уже гэдэргэнь үлэхэ. А тэрэ финал дээрэ гээд үгтөө һээртнай уже отдельно бэшэгдээд, нэрэ омогтнай хуу бэшэгдээд, тэрэ финал дээрэ хабаадаад, хухаршоо болбол халаа, диилшээ болбол, финалистнай унагаагаа болбол, гэдэргэнь һээрээ, призтэй, мүнгэтэй абахат. Тиим байна л даа. Тиигээд лэ һээр шаалган урагшаа гээд лэ, буряад наадамнай дээшээ дэлгэржэ ехэ юм болтогой. Һээр шаалган урагшаа! Ой, ехэ һонин, мүнөө юу хаража байнаб, группа манай. Дээдэ Түнхэн гээд лэ, нютагайнгаа хүбүүд, Хойто-Гол, Туранай хүбүүднай, Дээдэ Түнхэн гээд лэ команда, Бурхан баабай, Хан Шаргай ноёной өөдынгөө бүлгэм хэжэ байна, тиигээд тэрээн соо хабаадахаяа хүбүүдшни арад зондоо хабаадажа, оргвзнос энэ һээр шаалганай байна юм даа. Тиигээд тэрэ команда 35 мянга болоно. Тиигээд тэрэ 35 мянгые суглуулхамнай гээд лэ арад зондоо хандажа. Тиигээд уже тэрээндэнь уже гушаад хүбүүд уже, нютагай хүбүүднай хамалдажа, мүнгөө шэдэлдэжэ байна, тэрэ нютагай хүбүүднай. Хэн юун дээрэ, «Алтан мундаргада» хабаадажа ерэхэ гэжэ зооһон хуу, нютагай хүбүүд мүнгөө шэдэлдэжэ, ябаад ерэхын тула гэжэ. Арга шадалаараа хуу шэдэлдэжэ байна. Заримань 100 солхооб, заримань 500, заримань 1000, заримань 2000 шэдэжэ байна, заримань 3000 шэдэжэ байна. Арга шадалтайгаараа хуу шэдэжэ байна. Вот эндэ иигээд харахада, иимэ юм бии юм байна. Би һанажа үзөөб, эндэ еврейнүүдэй нэгэ юуниинь бии юм, анекдот бэшэ. Энэ манай үеэр болбол, Сагаалганай үеэр болбол, еврейнүүдэй нэгэ арай тиимэ, иигээд тиимэ шадалаараа, арга шадалынь тиимэ шүү, еврей хүн ерээд, өөдынгөө Бурхандаа мүргэхэ газар ерээд, тэрэ дасанда, өөдынгөө тэрэ синагога лэ юм гү, тэрэ тиигэбэл. Тэндээ Бурхандаа мүргэжэ байна. Тэндээ Бурхандаа мүргэнэ. Намда 100 шекель үгыт даа гээд лэ мүргэжэл байна. Тиижэ хадань тэрэ үедэнь, тэрэ Сагаалганай гараха урда үдэрнь, тэрэ бүтүү үдэртөө мүргэжэ хадань, юуниинь орожо ерэнэ. Заахан шадалтай, тэрэ мүнгэ салин заахан олжо ябаха тиимэ аргатай хүн ерээд лэ, еврейнь баһа мүргэхэ гэнэ. Мүргөөд, 1000 шекель намда үгыт даа гэжэ мүргэнэ. Тиижэ мүргэхэдэнь, тэрэ нүгөө ядаржа байһан тэрэ еврейнь ехэ шанга, 100 шекель намда үгыт даа гээд мүргэжэ байна. Тиигээд энэ гансаараа Бурхадые зугаалха гэхэдэнь, тэрэ нүгөөшни тэрээндэ хамаргаан болжо, тиижэ хадань юун гээшэб, тэндэ Бурхадые зугаалхаар хадань, мүнөөшни иигээд намда амар заяа үзүүлхэ юм шэл гээд, 100 шекелиинь урдань шэдэжэ байна. Тэрэниие абаад лэ, Бурхан намайе дуулаа юм шэл гээд баярлаад лэ, хүхюутэй гараад даража байна. Тиигээд саашаа гарахадань, тэрэш тэрэ 1000 шекель гээд мүргэжэ. Тиижэ һаа шадалтай аргатай тэрэ баян тарган юуниинь, еврей ерээд лэ, Бурхантай баһа, мүргэхэдэл ороод мүргэжэ, миллион шекель гээд мүргэжэ, мүргэхэдэнь тэндэ нэгэ юм байшоо лэ: 1000 шекель намда үгыш даа, Бурхан, нэгэ бэрхэ хэрэг бүтээхэдэ, энэ ажал юумэ ябуулха гээд мүргэжэ, тиижэ һаа юун гээшэб лэ тэндэ гээд баһа тэрэ баян еврейнь һанаад лэ, тэрэ 1000 шекелиинь гаргаад урдаа гээд лэ табижа байна. Тэрэниинь тиигээд лэ, тэрэниие абаад лэ, Бурхан минь намайе дуулаа даа, хүхюутэй гараад даража байна. Тиигээд лэ саашаа гансаараа үлөөд, тэрэниие, 1000 шекелиие мүргэжэ захалаа, миллион шекелиие яахын тула мүргэжэ байна. Тиижэ һаа иигээд баян, нээшэ, юуниинь ерээд, еврейнь ерээд лэ, тэрэ баһа Бурхандаа мүргэхэдэнь, тэрэниинь баһа хамаргаан боложо байна ши. Миллион үгыш даа гээд лэ, тэрэниинь бүр-бүр гээд лэ Бурхандаа мүргэжэ байна. Тиигээд тэрэ миллион шекелиинь гаргаад урдаа табижа байна. Тиигээд тэрэниинь собхороод лэ, хөөрөөд лэ, хүхеэд даража байна. Вот. Тэндээшье харуулна же, эдэ арад зон шэнги еврейнүүдынь тиимэ взаимовыручка, взаимопомощь же. Тиигэжэ мүргэжэ ябахадань, бэе бэедээ хамһалдажа, хуу арад зоной хүсөөр юумэ, зоной юумэ же, арад зоной юумэ же, зонойнгоо хүсөөр бүтэнэ юм даа гэжэ бодоод, тиижэ бэе бэедээ туһатай ябахадаа гээшэ, нөөдэрэй үдэр эрдэмтэд, юундэ, нээшэ, эмшэлгын талаар, энэ соёлой талаар, бүри ухаанай, нээшэ, хуу учёный юумэ, хуу бүхы юумэ соо гээшэ ехэ шанга, нютагта субтаа олон юм даа гээшэ. Юундэ гээд бэе бэедээ туһатай ябая гэжэ хамһалдажа, тиимэ мүнгэ юм суглуулха, яаха, тэрэ золой жэнхэтэй хамһалдаха, хуу үргэхэ, тиимэ юутэй байгаа, тэрэ шэнги зээнхэй гэжэ байна. Но хажуудань манай вот буряадууд ухаандаа баһа тиимэ ехэ бэрхэтэй, туһалсаха же. Вот энэ залуушуулнай иигэжэ арад зондоо хандахадань, арад зондоо хамһалдажа байна. Тиимэ һонин юм байна. Ехэ баярлаа тэрэ хүбүүдтэ. Һайн һайхан, ажал хүдэлмэри урагшатай. Нютагаа суурхуулжа, хүбүүд һайн ябаад ерэхэ юм болтогой.